Jualan ini tuh bangunan tuh. Ini apa nah? Ngalap pada anak rumah hanyar aja anak. Bini ikam itu ngauk pada aku. Ya kan bukan nah. Nah. Wah, seneng tak? Iya, selamat datang, Cil. Ya, aku nih nang cari kah. Kan ada, Cil. Ah, ya kan, rumah paling baik aku carinya ada. Baik-baik ada. Handak di dalam rumah ada, ya. Ya, handak di luar rumah. Ini nang toko menunjukkan pasti ini jadi. Oh, Ratu Elok ya. Oh, iya. Bisa ada, ya, konten. Oh, konten. Konten ada, Mowilex ada. Oh, ini cat mana ya? Kalau ini? Ini yang memesin jelas. Oh, mau langsung, kan? Jadi, ibaratnya handak warna handak apa, kan? Oh. Ada. Udah meracik sorangan. Inggih, meracik sorangan. Jadi menyesuaikan sama handak pian. Itu ya, dalam, ya. Oh, ini kamu, ya. Nah, apa, ya. Ini katalognya. Mana warna-warnanya nih? Nah, ini katalognya nah. Oh, warna apa nah? Warna kuning ini nah. Yang warna kuning apa? Lain nah. Nah, ini. Oh, macam-macam warnanya, bagus lah. Ini. Memang handak lebih jelas yang ini warnanya lah. Itu pilihan warnanya lebih banyak. Oh, macam-macam leh dijual. Iya, macam-macam leh. Artinya apa yang diperlukan di rumah pian, insya Allah Ratu Elok kita menyediakan. Ada nah. Mulai dari Masalah harga berapa ya, Pak? Insya Allah harga terjamin. Kita usahakan termurah di Banjarbaru dan termurah. Oh. Termurah itu tuh. Ini menantang dulu, maksudnya. Nah. Tahu aku nih, Pak, anu, pengajar mau termurah. Iya. Jadi kita di sini mulai dari fondasi sampai ke Oh, kita membangun rumah tuh leh. Iya. Ini pilihan Mowilex, jelek. Pilihan warnanya ini. Inggih, lengkap jua, handak warna apa Acil, ada. Untuk yang di luar rumah yang tahan panas, hujan pun juga ada. Ini untuk cat Mowilex-nya, musim panas kayak ini. Kalau ini membuat di indahnya. Ini burung, kita kampung rumah. Banyak di dalam tas. Ini gasan mencat lawang rumah pian, fan-nya, jendela, yang kayu-kayu lah. Jadi pakai yang ini ya nah. Mengantar tuh lah ya, Bang, apa, pengantaran tuh nah? Kalau pengantaran kita antarkan, Martapura, Banjarbaru diantarkan gratis. Oh, iya. Ya udah, ongkir. Gratis, gratis. Oh, paku-paku ada juga nah. Samin tuh, ayo, apa itu? Ada mayung. Kita tambah itu. Ada lagi, ini lagi. Ada. Kita masuk ke gudang kita, ya. Oh, kita nah. Nah, sini dia. Oh, ini saminnya. Nah, ada semen, ada semen Conch kita. Kebetulan kita untuk semen Conch-nya distributornya juga. Nah, jadi Acil amunnya kurang-kurang jangan tapi ngalih. Tinggal telepon Ratu Elok, kita antar. Antar, antar ke rumah aja kita. Kita antar. Bukan tuh pick up tuh hibak. Inggih, sini. Kalau nang lain-lain kita antarkan hari ini barang Acil. Sip. Nah, sip sudah. Ini ada plywood, kita gipsum. Oh, macam-macam. Ada keramiknya. Ih. Nah, ada tandon juga ada kita. Oh, jual tandon juga. Tandon musim panas, artinya mengurangi banyu. Musim panas nyaman. Berapa sih geber kayaknya? Yang ini kita berjual 94.000, Cil, ai. Gebernya. Oke, kalau yang Kalsiboard yang ini ya. Kalsiboard ini. Kalsiboard, tapi ini Ankabot, dari Ankabot. Nah, kalau ini gipsum. Oh, ini gipsum. Nah, ini gipsum. Jadi hasilnya lebih rapi kalau untuk pemasangan di plafon, sambungan-sambungan tidak kelihatan. Bukan gua. Ayo. Ah, kamu banyak nih. Nah, ayo, pilih pian yang mana handak keramiknya. Oh, bagus keramiknya. Keramik WC, keramik dalam rumah. Keramik bukan di rumahnya, ya, keramiknya. Tasonya ada. Nah, mau pilih aja keramik, komplit. Mau kertas, ini nang nih. Iya. Nah, kalau ini mesin water heater. Air panas, air dingin di kamar mandi Acil. Kalau Acil mandi subuh kada kedinginan lagi. Oh, iya, ada mesinnya leh. Nah, ada. Nah, aku yang anu isi aja. Ada wastafel, kloset jongkok, duduk ada kita. Siap, siap, siap. Nah, komplit pokoknya. Ratu Elok tadi lah nama toko. Ratu Elok. Kita siapkan untuk konsumen. Siap. Biar kada lain.